हमरा तोहरा सूरतिया से प्यार हो गइल, हमरा तोहरा सूरतिया से प्यार हो गइल, साँच मानो जिनगिया तोहार हो गइल, साँच मानो जिनगिया तोहार हो गइल। अरे मोरी माई रे दादा, मारि डरबू बपई, अरे सुतारे बैठो, देखो ताको, का वीडियो बनावती हो। हैं, ई टूटूबर लोग हर जगह ही परेशान किहे रहत हैं, हाँ नाहीं तो। जहाँ देखो वहीं मोबाइल लेके शुरू होइ जइहें। हेलो गाइस, आज हमरे आलू के सब्जी बना है, पापड़ छाना गए है, हैं, हमरी भैंस ने एक साथे दुई बच्चा दिया है। वीडियो बनाइब सबके लिए आसान होइ गए है। हाँ, ई बात तो है, आजकल देखित है पढ़ाई लिखाई छोड़ छोड़ झिन झिन गिदहरे मोबाइल लेहे वीडियो बनावत है। हैं, बूढ़ जवान लड़का सयान सबके चस्का लाग है। अरे बहिनी, इतना रिसियाओ ना, हम सोचेन पता नाहीं कबो गाड़ी बैठे के मिले तो ना मिले, लाव एक ठो वीडियो बनाई ली, हैं, जोने हमेशा याद रहे। अब तनिका के हचका लाग, बद्द से गिर गएन, हैं, चोटाने तो नाहीं बहिनी? नाहीं, चोटाने नाहीं, खाली करिहाँ तनिका के टेढ़ होइ गए बाटे, हफ्ता भरे ठिकाना होइ गए। अरे तू टेंशन ना लियो बहिनी, हम तुहे घरेलू दवाई यहि मियर के बताइब कि दुई खुराक लगौते मान घोड़वन खान दौड़े लगबू। हैं, पतोहे के हमरे लड़िका हुए वाला रहा, गोड़ उनके फूला रहा, उहे दवाई मालिश करत रहेन उनके गोड़े महिया, एकदम टनाटन रहत रही। वैसे चाची, बतावा जाए, सिटिया आपके हुए? नाहीं तो का तोहरे बाप के हुए? अरे अरे, रिसियाओ ना भइया, तोहरे बतिया से तनका मैचिंग करे लाग रहे हैं, हमार सीट यही नाहीं है। तब फिर आप हियाँ काव करती बाटी? अब्बे जो टीटी आए, टिकट चेक करे, तब का करबू? चेक करे आए तो जहाँ हमार सीट बा, वहीं चली जाब, हाँ नाहीं तो। का है ना भइया, बेटवा हमार फर्स्ट एसी के टिकट लेहे है, एक मनई के 8000 रुपया लाग है, लेकिन तो भइया हो, हमार मने नाहीं लागत रहा। पता ही ना चलत रहा कि हम गाड़ी बैठी हन, ऐस लागे जैसे कौनो कमरा महिया बैठाइ देहे बाटे। हम अपने भइया से कहेन कि जाइत बा थोड़े देर हम कहूँ अंते बैठब, और जब खाए सोए टाइम होए चली आइब। वैसे भइया तू कहाँ से बैठ्यो है? हम तो चाची सूरत से बैठेन है। अच्छा, सुनित है सूरत महिया कपड़ा बड़ा सस्ता मिलत है। हाँ, मिलत तो है। अरे तो भइया हो, बुरा न मानियो, अपने लिए कपड़ा लत्ता ले लिहे होते, लुंगी पहिर के गाड़ी बैठ गए हो। का है ना चाची, हमें यही महिया कम्फर्ट है। हाँ बच्चा, आजकल के जमाना में मेहरारू मर्द सब कम्फर्ट में रहा चाहत हैं, चाहे ओकरे चलते बेइज्जतिन होइ जाए। अब बताओ भइया, तू सूरत से एह मियर के जात बाटेउ, जे देखे काव सोचे, कहे एकरे सारे के लगे ढंग के कपड़ो नाहीं बाए। बुरा न मानेउ भइया, तू लड़कियन कहिया भटकावत हेउ। ऊ कैसे चाची, हम काव कइ दिहेन? तुहे दियक के ना भइया, गाँव के गिदहरे इहे सोचिहें कि जब कमाए वाले मनइन के ई हाल बाय कि उनके कपड़ो लत्ता नाहीं आटत बाय, हैं, तो इनसे नीक तो हमहीं हन, बिना कमाए अच्छा पहिरित बाय। हाँ, तो भइया हो, यही नाता हम कहित है ना, तनका ध्यान दियक चाही, तब्बे अपने गाँव देश के तरक्की होई। बात तो सही कहती हो। हम सही बात बतइबे करित है, लेकिन पता नाहीं काहे सबका बेकार लाग जावा करत है। बहुत बोलत ही दादा, तनका चुप होइ जाओ, हमार मूड़ पिराए लाग। बहिनी हो, बोलही के नाता तो हम हियाँ बैठे हैं, कैसे चुप होइ जाई? वैसे चाची, आप कहाँ से आवती हो? हम ना भइया बम्बई से आवत हन, बेटवा पतोहे का लावे गए रहेन। बेटवा हमार बम्बई महिया बहुत बड़े कंपनी में काम करत है, 10 लाख रुपया महीना कमात है भइया हमरे। अंबानी के घर के बगली उन्हों का घर बना बाय। अब भइया हो का है ना, जाइत बाय, नाहीं जो अब्बे हम बम्बई जात होइत तो कही तोहरे सबका कि चलो तनका हमार घर घूम टहरि आओ। जात की जितना मनई मिला रहेन भइया, सबका बुलाए रहेन, सब आए रहा। बेटवा तोहार 10 लाख रुपया महीना कमात बा, तो प्लेन से चली गई होती, का करे गाड़ी बैठी है? बेटवा हमार तो कहेन रहा बहिनी कि अम्मा हो प्लेन के टिकट निकाल लीत है, हमही मिनहा कइ दिहेन। हम कहेन भइया हो जौन सुख गाड़ी प बैठे बाटे प्लेन महिया कहाँ है? अब बहिनी ऊ तो जो उड़े लागत आधी रहिए महिया हम बेहोश होइ जाइत, हाँ नाहीं तो। अब देखो गाड़ी प बैठी हन, बढ़िया मचर मचर हिलत डोलत बा, ऐस लागत है जैसे झलुआ झूलित है। एक बात बताई बहिनी, जैसे तू हैउ ना वैसे हमार समधिन बाटी, वहू हिप्पी कट बार कटवाए रहत ही। हमरे कैंसर भय रहा, ये नाता कटावे पड़ा है। कैंसर भय रहा, बच कैसे गई? मने तू का चाहती हो, मरि गए होइत? हाँ नाहीं तो। ए बहिनी, ना तो हमें तोहार दवाई दरमस करवाए बा, ना खर्चा खुराकी चलाइत बाए, हम काहे चाहब कि तू मरि जाओ? हैं, हमार कहे के ई मतलब है कि बड़ी खतरनाक बीमारी है। हमरे गाँव में एक जनी के भय रहा, 6 महीना महिया बेचारो मरि गए रही। ए, केला ले लो, केला, बढ़िया मीठे मीठे केले, भुसावल के केले। बताओ ले हाल, बम्बई बैठन भुसावल पहुँचि गेन, पता ही न चला। केला ले लो, केला ले लो, केला। कहो भइया केला वाले, एका भुसावल काहे कहत हैं? मुझे क्या पता माता जी क्यों भुसावल कहते हैं। हम्मे तो लागत है ना भइया, यहँ भूसा ज्यादा होत रहा, यही नाता भुसावल कहि जात होए, है कि नाई? जाव दादा, बड़ी बेकार मेहरारू है, इतना सवाल जवाब तो कउनो झीन भरे के गेदहरा नाहीं करत है जितना ये करत बाटी। केला लेना है माता जी? ऐसा केला आपको पूरे इंडिया में कहीं नहीं मिलेगा। लेना तो रहा भइया, लेकिन पहले ई बताओ का भाव दियत हौ? 80 रुपया दर्जन। ददई रे ददई, 80 रुपया दर्जन, लूट मार मचाए हौ। ऐ सब कहत हिन कि भुसावल में केला सस्ता मिलत है। अगर 80 रुपया दर्जन सस्ता है भइया, तो महंग केका कहत हिन? अरे, ऐसे नीक तो हमरे गउँवा महिया बाटे, 30 रुपया दर्जन केला मिलत है। ऊ जौन भारी भारी, का बताई, केला छील लियो तो तीन मनई के पेट भर जाए। ठीक है माता जी, फिर आप गाँव से ही ले लीजिएगा। ले लियबे करब, हाँ नहीं तो। 50-60 रुपया दर्जन तो बम्बइयो में मिलत है, ई सार ज्यादा महंग लगाए है। उहे तो कहित है भइया कि कहे के लिए भुसावल बाटे, सब कहत है भुसावल महिया सस्ता मिलत है, यहँ तो और आग लाग बाए। वैसे माता जी, आपको कितना लेना था? सही सही भाव ताव लगाय लेबो, कुल लै लियब। इतना मनई बैठा बाटे, एक एक दर्जन लीहैं तो तोहर बिकि जाए। चलिए ठीक है, जब आपको इतना लेना है तो 60 रुपया दर्जन लगा देता हूँ, उससे कम नहीं होगा। चलो जाओ यहँ से, बहुत जने केला बेचे वाले हैं। 60 रुपया दर्जन केला देत बाटे, केला ना होइ गए, सोना चानी होइ गए, हाँ नाई तो। दिए के है तो 40 रुपया दर्जन दै दियो, नाई तो फिर जाओ। 40 रुपया दर्जन में तो मेरा घाटा हो जाएगा माता जी। मैं भी खरीद कर लाता हूँ, घर पे पेड़ नहीं लगा है। हाँ तो भइया हो, 80 रुपया दर्जन महिया हमार बहुत ज्यादा घाटा होइ जाए। चलिए ठीक है, जब आप इतना कह रही हैं तो न मेरी न आपकी, 60 रुपया दर्जन ले लीजिए। दिए के होए भइया, तो हम एकदम लगाय देहे बाटेन 40 रुपया दर्जन, ओतने महिया दै दियो, नहीं जाव ऐसे। चलिए ठीक है, ले लीजिए। बोहनी का टाइम है, ज्यादा झिकझिक नहीं करूँगा, लेकिन बहुत ज्यादा घाटा हो रहा है। भइया हो, तुहें बेचे के होए खुसी खुसी बेचो दादा, मुँह लटकाय के ना बेचो, नहीं तो हमरे गेदहरन के केला हजम ना होए। एक बात हमार जान लियो भइया, जो हमरे हाथे के बोहनी होइ गया, राजा से रंक बनि जाबो। ये आप क्या कह रही हो? हम तो अभी भी रंक ही हैं। अरे अरे भइया, बोले महिया तनका मिस्टेक होइ गया। हमार कहे के मतलब रहा कि रंक से राजा बनि जाबो। एक मिला वहीं बम्बई महिया घिउ बेचे आवत रहा है। अरे, हमरे जिउ के परा रहा है भइया, कहे चाची हो, घिया हमार लै लियो, चाहे एक्के चिम्मच लै लियो, 1 रुपया दै दियो, ना तू कुल रुपया दिहू। ऊ पतियाए रहे भइया, कहे तोहरे हाथे बोहनी होइ जात है तो जान जाओ कि हमार पूरा घी बिक जात है। राजा बनूँगा, रंक बनूँगा, वो तो बाद में देखा जाएगा, सब मेरे नसीब की बात है। सुबह से निकला हूँ, एक भी दर्जन केला नहीं बिका है। आप ले लीजिए, मेरी भी परेशानी खत्म हो। हाँ तो भइया, कै दर्जन होए एमहा केलवा? 10 दर्जन होगा। ठीक है भइया, दै दियो, 40 के हिसाब से 400 रुपया होइ गए। ई लियो भइया, 500 के नोट है, 100 रुपया हमें वापस दियो। लीजिए माता जी, आपका 100 रुपया। वैसे माता जी, हमरे ई नाहीं समझ में आवत बा, आप इतना ज्यादा केला लैके का करबू? दुकान लगइबे हो का? दुकान उकान नाई लगइबे हन बच्चा, बम्बई से 8-9 महीना बाद हम गाँव जाइत बा, अब्बे मारे मनई अथाही लाग जइहैं देखे खरती। ऐ सबका एक एक ठोरे दै दियब। अबहीं तो बतासा, रेवड़ी कुल लिए के परे, गँउवो जाए महिया बड़ा खर्चा है। अम्मा, अब चलो, खाव पियो, सोव, कब तक बैठी रहबू? चलिथे भइया, अबहीं ना तो हमरे भुखिए लाग बा, ना निंदिए आई। हाँ, लेकिन अउर सबके तो भूख पियास लाग होए। तू चलो यहीं से, जौने ये सब खाएँ पिएँ, कब तक हियाँ बैठी रहबू? अरे तो खाते ना भइया, कहाँ हम इन्हें सबका रोके हैं? खाय लियो भइया बहिनी लोग, खाय लियो, तोहरे सब नजर ना लागे। हमार नजर इतना बेकार नाई है, हमार बेटवा होटले से खाना मँगाए बाए। अरे चलतिउ अम्मा, तुहूँ ना गजब हिउ, काव कही। अच्छा चलिथे भइया, हई केलवा लेहे चलो अपने हुवाँ। एतना कुल केला का करे लिए लागिउ आए? चलतिउ वहीं टेसने परिहाँ उतरे के बाद महिया लै लेतिउ, कानी काव हियाँ से ढोए लागिउ। अरे भइया, तुहें नाई पता है, अपने गाँव मा केला केतना महंग बाटे, 70 रुपया दर्जन मिलत रहा। ई साइत तो लगन चलत बाटे, 100 रुपया से कम ना होए। 40 रुपया दर्जन मिला बाटे। चलब देखब जो गाँव महिया केहू के बिटिया के तिलक जात होए, बेच दियब। 60 रुपया दर्जन बेचब ना भइया, तो दर्जन पीछे 20 रुपया के फायदा होए। अरे समझा करो बच्चा, तोहरे अम्मा के बिजनेस माइंड है। बाप रे बाप, दादा, हम सबका चूना लगाइत है, हमहीं कहिया लगाइ दी, बड़ी खतरनाक मेहरारू है। हैं, कितना बढ़िया दिमाग लगाई है। अच्छा ठीक है माता जी, अब चलो यहाँ से, तोहार बिजनेस माइंड हम देख लिहन। हाँ, तो अब हम चली थे भइया बहिनी लोग, अपने सीटी बैठब, रहा जिंदगी तो फिर मुलाकात होए। तोहरे यस मेहरारू से मुलाकात होए ले तो अच्छा बाटे कि जिंदगिये न रहे, एसे अच्छा तो कैंसर भै रहा, मरिन गए होइत। सोवत रही धनियो बरिया के वड़िया कुंडी, दई के के वड़िया कुंडी, दई के नी हो। सखिया आधी की रात पिया आवे तो धनिया डेराई गई, धनिया डेराई गई हो। कहो अंगनू के अम्मा, आज तोहरे घरा कौनो कार्यक्रम है का? नाहीं बहिनी, कौन कार्यक्रम होए? काहे छुपावत हो बहिनी, हम केहू से कहे सुने ना जाब, आवत रहेन देखेन तोहर पतोहिये मार गहमा गहमी मचाए बाटी। हैं, दुआरा उआरा सजाइ जात बाए, आरती के थरिया लइके दौड़त रही, लोटा म पानी धइ जात बाए, और पता नाहीं काव काव कुल मिला करती है। हैं, देखेन है बहिनी, अउ तू कहत बाटिउ कि कौनो कार्यक्रम नाई बाए। अच्छा, ऊ तो बहिनी हमार बड़की पतोह बम्बई से आवत बाटी, पतोह नाती बेटवा सबका लइके। हैं, तो उन्हीं सबके स्वागत सत्कार के तैयारी होत है। कहो अंगनू के अम्मा, बही बहिनी हो, दुइ तीन दिन पहिले हम तो गौंवा मइहाँ कौनो और बात सुनेन है। ऐ, कब नतियो होइगे मोटका दुलहिन के? अरे हम तो सुनेन कि जौन है पतोह उनके गिर गए रही, चोटाइ गए रही, बेटउआ मोटका कहिया घर से भगाइ दिए रहा। ऐ, तो बड़ा हादसा होइगे है। सब कहत रहिन कौन पता जौन है लड़कवा बचे तो मरि जाए। एह गाँव के मनई धंसै लायक बाटे, उखर परे, जे ई कुल कहत रहा होए तेकरे जबानी किया परि जाए। हैं, तनिका मनका हादसा होइ जात है, एकरी मतलब थोड़ो बाटे कि केउ मरि जाए। अरे हाँ, तनिका जौन है नतोह चोटाए गए रही है, थोड़े बहुत चोट लाग गए रहा है, लेकिन अब बेटवा भए बाटे, ठीक है। और केकर इतनी हिम्मत बाटे कि हमरे पतोहे कहिया घर से निकार दिए, केहू के इतनी औकात नाहीं है। अबहीं केहू के कीन धरा कुछ नाहीं बाटे, जानिउ कि नाहीं, जौन किहे बाटेन तौन हम किहे हन। हैं, आवत बाटी अपने बेटवा पतोहे का लइके। एह गाँव मइहाँ तो इहे हुअत है, उड़त रहे चिरई उड़ाइ दिए अंडा। अरे बहिनी दादा, हमरे ऊपर काहे बिगड़त बाटिउ बपई, हम तो जौन सुनेन है उहे कहित है। हाँ तो बहिनी हो, हमहू जौन सच्चाई हो ओका बताइत बाए, जानिउ कि नाई। लेकिन तो अंगनू के अम्मा बुरा न मानिउ बहिनी, जैसे कि हमार कहे की मतलब है कि भाई दुइ तीन दिन का गेदहरा बाटे, एक तो मोटका दुलहिन गलती करत बाटी, बताओ ओका राही बाटे लइके आवत ही बेचारे का। हैं, ऊपर से तोहरे सब जौन है, ई कौनो जरूरी है कि साज सिंगार करे, स्वागत सत्कार करे एह मेर के? अरे अपने सबके हियाँ पहिले इहे चलत रहा कि लड़िका बच्चा 12 दिन के होइ जात रहा, तब मनई उन्हें फूल उल छुआवत रहा। अब बताओ, अबहीं सौरिहा गेदहरा, सौरही मेहरारू, उनका ई पूजा पाठ के सामान छुआइ जाए, कुल भ्रष्ट कइ देहे बाटिन सब। बहिनी हो, देखो, आजकाल के जमाना मइहाँ चाहे हमार बिटिया पतोह होए, चाहे तोहार होए, केउ केहू के सुने वाला नाई है, समझियो कि नाई? हमहू इहे कहे रहेन कि आवत बाटी दुलहिन, कौनो बात नाई है, तनका अपन सौरी मा बैठाइ दीन जाए, जब दुइ ठू उठैया होइ जाए, ओकरे बाद जौन करेक होए करत जाए। हैं, लेकिन केउ नाई मानी, अब ज्यादा जोर करब बहिनी, तो सबके रिस लाग जाए, भकुरा एस मुँह फुलाए लिए जइहें। हाँ, तो जौन मन कहे तौन करे, पैसा कौड़ी उनके सबके होए, चाहे जस मन कहे तस करे। अब तो गउँवो मा देखित है, सबके घरे यही कुल मेर के हुअत बाए। हाँ, ई तो है बहिनी, अब आजकाल के गेदहरे रसम रिवाज कहिया खेलवाड़ बनाए देहे बाटे। अरे, हम कहित है जौन नाई होत रहा, ओका नाई करे चाही, जानियो कि नाई। अब्बे जो कौनो बात होइ जाए ना, तो यही गेदहरवा हमरे सब कहिया ताना मरिहें, कहिहें तोहरे सब बैठी रहिउ ठेठियस, काहे नाहीं बतायो कौनो चीजिया। हैं, अबहीं कहबू तो केउ मनबे न करिहे। तो उहे तो बतिया है बहिनी, यही नाते हम मिनहा करे नाई जाई, जेकर जौन मन कहे तौन करे। हैं, नाहीं सबका इहे लागे कि मलकई देखावत ही। और देखे जाए ना आनन के माई, हमरो नाई मन रहा है, हमहू इहे सोचत रहेन कि एक आध महीना के होइ जाए गेदहरा, तब अपन ठान बान के बरही ओरही कीन जाए। ऐ, वही मइहाँ सब आए, खाए पिए, जानि जाए कि इनके नाती भै बाए। लेकिन चलो ठीक है, आजे सब ढोल बजवावा चाहती हैं, बजावे। अम्मा, ए अम्मा। हाँ दुलहिन, कहो। कहित है ना अम्मा, जौन राम किशोर के बियाह मइहाँ चनिया वाला तस्तरिया मिला रहा, ऊ का होइगे, देखित नाई है। सोचत रहेन वही मइहाँ आरतिया के दियवा अपन जलाए ली, बढ़िया देखे में नीक लागत रहा। दुलहिन हो, ज्यादा नौटंकी ना करो बच्चा, जानिउ कि नाई, जौन तस्तरी फूले वाला धरा बाटे, उहे लइ लियो, अपन वही मइहाँ आरती वारती जौन सजावेक होए सजाओ बजाओ। हैं, ऊ सुभे सैती मइहाँ मिला बाटे, हम ना दियब। अरे तो ई कौन अशुभ होए जात बाटे, मने बताओ, लड़िका भए बाटे, एसे शुभ का होए? लड़िका तो भइन बाए, लेकिन लड़िका जो 12 दिन के भए होत तो हम दइ दीत, जानियो कि नाई, सौरिहा गेदहरा, सौरिहा महतारी, ना दियब। दियो चाहे ना दियो, जिज्जी हमसे कहे रही कि वही मइहाँ आरती सजायो, एह नाते हम तुसे माँग लिहेन। अब हम फोन कइके बताइ दियब कि अम्मा मिनहा किही है। हाँ, हाँ, जा बताइ दियो, हलबला बहुत बाटी, बड़े गुन के हैं। कौनो चीज खुशी खुशी कीन चाहो, ये बहुत अड़ंगा डारे लागत ही, हाँ नाई तो। भागी जात हो, ई नाई तोहरे सुझात बाए कि अम्मा वैसे बैठी हैं, काकी आई ही, बैठी बाटी, लाओ तनका चाय पानी कुछ बनाइ के दइ दी। हैं, ले आओ तनका जौन है दुइ घूँट चाय बनाइ दियो, यहू पी लिए, हमहू पी ली। देखो अम्मा, कौनो और दिने आइ होती काकी, इन्हें चाय नाश्ता कुल करवाइ दीत, लेकिन आज अबहीं हमरे लगे टाइम नाई है। हैं, अबहीं वहरियो बड़ा काम परा बाटे। छोटकी कहिया भिड़ाए बाटेन, ऊ जौन है फूल माला लटकावत उटकावत बाए। अब इहे सोचे कि अपना चली गई, आराम करत बाटी, हमें हियाँ भिड़ाइ दिहीं। अरे तोहरे नाई टाइम बा, राम किशोर के मलकिन काव करत बाटी, उन्हीं से कहि दियो, वही हमें चहिया बनाइ के दइ दिए। राम किशोर के मलकिन अबकी जब से नैहरे से आइ बाटी, उनके अलगे रूप देखे के मिलत बाए। हैं, जब से आई ही उहै बेटवा छपटाए हरदम कमरा मइहाँ अपने पहुड़ी रहत ही, उनसे हम कुछ कहे ना जाब। एकर मतलब ई है दुलहिन कि तीन तीन जनी के आछत केउ तोहरे घरे आइ जाए नात रिश्तेदार ते चाय पानी ना पाए। अब नात रिश्तेदार आइ जाए, ऊ मजबूरी के बात रहे, ये कौन बड़ी नात रिश्तेदार होएँ, कौन बुआ मामी काकी नानी होएँ, हैं, गउँवे के तो होएँ, आज नाई बिहान फिर पहुँचिहैं, पी लिहैं चाय पानी जौन पिएक होए। अच्छा अम्मा, अब हम चलित है दादा, नाई तुहसे बतुआए बाझब, यहीं देर हो जाए। हैं, नाई तो चश्मा लगाए रोज आँटी रहत ही। इनके न बहिनी इहे कमोए बाटे, अपने घरे चाय नाश्ता पइबे नाई करती, दूसरे हियाँ पहुँच के चाटा चाहत ही। हाँ, अब हमरे लगे इतना टाइम नाई बाए, चलित है अपन काम करब। देखती हो बहिनी, अब एह घर में हमार कौनो चलती नाई है, तौने तू कहत रहू कि एका कुल मिनहा किहे होतिउ। हैं, केउ माने वाली है? देखती हो कौन मेर कहवल दिल भए बाटी। हाँ, ऊ तो है दादा, इनके सबसे नीक तो हमरे पतोहिया बाए। चलो ठीक है अंगनू के अम्मा, अब हम चलित है ना बहिनी, तू अपने नतोहे के स्वागत के इंतजाम करो। अम्मा, ए अम्मा, अब वहीं बैठी ना रहेउ, जिज्जी के फोन आए रहा, पहुँचे वाली बाटी। लियो बहिनी, अब हम चली थे अपने घरे, तोहार पतोह पहुँचे वाली है। हाँ, तुहू जाओ, बढ़िया आरती वारती गाओ। ललना का तो रूप सुहाना लगता है, मम्मी का तो दिल दीवाना लगता है। पल भर में कैसे बदलते हैं रिश्ते, अब तो ये ललना अपना लगता है। हैं ओ दादा, तोहरे सब गजब के मनई, ई कौन गाना रहा रे? तू ना जनबू अम्मा, ई फिल्मी उतारन पर के गाना होए। अरे बम्बई से आवत बाटी दुलहिन, हम कहेन लाओ तनका बम्बइया गाना सुनाई। मोटकनो, तोहरे तनको अकिल बुद्धि है कि नाहीं? मने बताओ, पूरे गाँव में अइसे अइसे दुलहिन कहिया घुमावत टहरावत लइके चली आइउ। हैं, ई नाहीं भे कि लाओ इन्हें तनका ढंग के साड़ी वाड़ी पहिराइ लिहे होतिउ, ई सूट पहिराइ के लइके आई हैं, जे देखे होए का सोचे। अरे अम्मा, अब आजकाल के जमाना मइहाँ कुल चलत है, समझ्यू कि नाहीं? हाँ, हाँ, ऊ तो हम देखते हन बच्चा, तोहरो रंग रूप बदल गए बाए। हैं, ई कानी का पहिरे बाटी, भेलस बनाए घूमती हैं। अरे एका पहिर के गाँव महिया ना निकरियो, ना कुकुर बिलार नोच डरिहें तुहै। मला नाय माहिते, कुकुर नोचे चाहे बिलार। यह देखो, काबुल गई मुगल होइ आई, बोले मुगली बानी। हैं, सात आठ महीना ये बम्बई का रहि लिहीं, आइ बाटी, ऊ मला माहिते करती हैं। यही कुल से कचाइ के हम बम्बई भाग के गए रहेन अम्मा, जो तू हमें कचोइबू ना, बही दूर खड़े खड़े हम फिर चली जाब। चुप नाई होइ जाती हो अम्मा, तोहरो मुँह बंद नाई होत है दादा। अबहीं है जिज्जी आवत बाटी, तुरंते शुरू होइ गई। ऐ, चुपाई मारे रहो, नीक तो लागत बाए, कितनी नीक लागती है जिज्जी। अब लागती है कि बम्बई से आई है एकदम बढ़िया सहरवा मेमिन बनिके। अच्छा हे ललका जीजी, एक बात कबो तू नोटिस किहे हो कि नाई? कौन बात रे, कौन बात नोटिस किहे हैं? हम इहे बतिया नोटिस करित है ना ललका जीजी, सहरवन के गेदहरवे कितना सुंदर लागत हैं। देखो बाबू कहिया कितना नीक लागत बाय, जैसे कपूर दूध के धोवा है एकदम। हैं, अपने सबके हियाँ मेहरारुन का चाहे जितना गरी छुहारा खवाओ, तब्बो करिए गेदहरा पैदा हुअत है। अरे तो छोटकी दुलहिन का तनका ताको, कितनी सुंदर लागत बाटी भाई। देखो शुरुए से सहरवे महिया पली बढ़ी हैं, अपन कुल तौर तरीका जानत ही। और देखो कितना नीक के मुस्कियात बाटी, जैसे जान परे साक्षात देवी जी खड़ी हैं। वाह रे वाह, इनके सबके साथे हमेशा हम रही, बनाई, खवाई, कुल करी, इनके सबके सेवा शहादत। आए वे देवी हुए, हम सुपनखा होई, हमार कभो इतना तारीफ नाई भय। का भय बड़की दुलहिन, कुछ कहती हो बच्चा का? हम काव कहब चाची, काव कहे लायक हन? इहे देखित बाय सबके दुई अखियहिया, इनके बेटवा भय बाटे, बेटवा लइके आई, जान परत है कि कौन नोहरे नोखे के गेदहरा पैदा भय बाय। आरती हुअत बाय, फूल माला बिछावा है, स्वागत सत्कार हुअत है, हमरेउ बेटवा भय रहा। अरे, केउ एक ठो झूठउ अगरबत्तियो न सुलगाए रहा कि लाओ, उहे लइके आरती कइली। देखो दुलहिन, इतना चिढ़ा नाई जात बच्चा, तब जमाना अलग रहा, अब अलग है। अच्छा रहे दियो बड़की चाची, अहमियत न बोलो, हमार बेटवा बाबा आदम के जमाना महिया नाई पैदा भय रहा भाई, सलिए भर के भय बाटे बाबू हमरे। देखो दुलहिन, तुहे उनके साथे अपने आप का कंपेयर नाई करे के चाही बच्चा, उनके मर्दे के देख लियो, अपने मर्दे के देख लियो। ऐ तोहार मर्द आज तक एको चवन्नी है घर में दिहे बाटे, एको धेला दिहे हैं? और ऊ बेचारा देखो पूरा घर थामे बा अपने कमाई से। हाँ तो बहिनी हो, जे कमाए कमाए दे तेकरे महिया, जे परा रहे दिन भर सोए और का बोलत है दारू शराब पी के आए तेकरे महिया बड़ा अंतर हुअत है। वे करें चाहे ना करें चाची, लेकिन हम तो करित है, दिन भर अपन जांगर पेरित है। वे नाई करते यही नाता तो तुहे करे के परत बाय। हे दुलहिन अब चुपाई मार लियो बच्चा, तोहार देवरान आई बाटे, तुहे खुश हुए के चाही, तू पता नाई का जौन है ईर्खा पर संताप में मरी जाती हो। छोटकी दुलहिन, अब तू गेदहरा के लइके खड़ी ना रहो बच्चा, जाओ अपन जौन है कमरा महिया जाए के आराम करो, और तनका नीक के ओढ़ भिड़े लियो, गेदहरो कहिया अच्छे से ढाँक के तोपे रहिउ। ऐ हवा बयार नाई लागे के चाहिए उनके, हाँ नाई तबियत तबियत खराब होइ जाए। आजी नमस्ते। हे हे बहिनी, तनका दूरिये रहो दादा, देखो अबही तू सौरही मेहरारू हो, हम्मै ना छुओ छिरको बहिनी। हाँ, 12 दिन के जब होइ जाए गेदहरा तब गोड़ धरियो। रहे दियो दुलहिन, अबही उनके ख्यालात पुराने बाय, तू और सबसे मिलो जुलो। तू अबही थकी गए हो दुलहिन, केहू से ना मिलो ना जुलो, जाओ जाए के आराम करो, जानी कि नाई? हाँ बड़ी जनी, तू अपन कमरा तनका खाली कइ दियो बच्चा, ओमहा छोटका रहिहैं। तोहार कमरा बड़ा बाटे, इनके सामानो तनका ढेर है। काहे अम्मा, हम इतना दिन से रहित है वही महिया, काहे अपन कमरा खाली कइ दी? रहती हो ठीक है बहिनी, यऊ आई गए बाटी, तनका इनहू के सोचा करो, अबही इनके झीन भरे गेदहरा बाटे और जौन है सरो सामान इनके ढेर रहे। ऐ तो वही हिसाब से इन्हें बड़ा कमरा चाही। हाँ, तो हमार गेदहरा कौन बहुत बड़ा होइ गए बाटे, इहो तो झीने है। रहे दियो ना मम्मी जी, हमें बड़ा कमरा नाई चाही, छोट रहे वहू महिया हमार एडजस्ट होइ जाए। काहे नाई चाही बच्चा, एडजस्ट काहे कइ लेबू? अरे जब बड़ा कमरा बाय घर में, एडजस्ट करे क कौन सवाल है? ऐ वे अबही तक रही ओमहा, अब वे अपन तनका ओसे छोट कमरा लइ लिहैं, तू जाओ वही महिया रहो। रहे नाई देती हो अम्मा, तू काहे इतना परेशान होती हो? देखो भाई, भौजी ओमहा बहुत समय से रहती हैं, जे जौने कमरा महिया रहे लागत है ओकरे साथे मनई के लगाव होइ जात है। हैं, उन्हें रहे दियो, हमरे सब अपन जौन छोट कमरा बा वही महिया रह लियब। हाँ मोटकनो, गेदहरवे तोहार सही कहत है, घर में आग न लगाओ। लियो, मने नीका बात कह दियो तो आग लागी जात है, अब येमहा हम कौन आग लगाइ दिहेन? रहो रहो, आँखिया सब कुछ देखिया, कुछ दिन में तुहे पतै चली जाए कौन आग लगावती बाटिउ। दुलहिन, अब तू खड़ी न रहो बच्चा, तोहार देह अबही कमजोर है, तोहरे सास के पंचायत न ओरहे। अरे, इतना बड़ा घर दुआर बना बाटे, चाहे जौने कमरा महिया चली जाओ रहो, बाद में देखा जाए कि केका केमहा रहे क है। देखबू काहे नाई, हम अपन कमरा केहू के न दियब, ओका छोड़ के हम कहूँ न जाब। देखत हो भैया बहिनी लोग, ये मोटकनो तनिको नाई समझती, जैसे देहिया मोट बा वैसे एकदम बैल बुद्धि हइयो बाटी। देवरान जेठान महिया नफरत पैदा करती हैं। चलो ठीक है, इन्हें तो हम बाद में समझाइब। भैया बहिनी लोग, आप सबका आज के वीडियो कैस लाग, कमेंट करके जरूर बतावा जाए। भैया बहिनी लोग नमस्ते, हम होई मोटका जीजी। और आज हम आप सबका सिखाइब कि प्लेलिस्ट से वीडियो कैसे देखा जाए सकत है। तो हाँ भैया बहिनी लोग, अगर आप सबका अवधी कार्टून चैनल के सब कहानी एक साथे देखे के है, तो हियाँ चैनल के निशान पर दबावत जाओ, ओकरे बाद प्लेलिस्ट के ऑप्शन आइ जाए तो वोपहर दबाओ। फिर यहाँ से आप सब वीडियो के सब कहानी एक साथे देख सकत हो, जैसे कि जंगल की सहेली बनी पहेली, सहेली बनी नागिन, भाई बहन का अनोखा रिश्ता, बीए पास डॉक्टराइन पतोहिया, कौनो भी वीडियो अगर आप सबका देखे के है तो वोपहर दबावत जाओ, सब कहानी एक साथे आइ जाए, आराम से देख सकत हो। अम्मा, हमें तनिका जरूरी काम है, हम अबे थोड़े देर में आइत है। अबही आवते मान तुहे कौन जरूरी काम लागी गए? बस एक जने से तनिका हिसाब किताब बराबर करे के है, वहीं जाइत है। हिसाब किताब बाद में बराबर किहो दुलहिन, पहिले चलो अपने कमेंट करे वाले भैया बहिनी लोग के नौआ ले लियो, तू बड़ी हलबला हो। और हाँ भैया बहिनी लोग, अगर आप सब समझ गए हो कि हमें केसे हिसाब किताब करे के है, तो कमेंट महिया उनके नाम जरूर लिख्यो। और आप सबका आज के वीडियो कैस लाग, इहो बतावत जायो। सुशील तिवारी भैया, सुनीता सिंह बहिनी, सुनीता मेहर बहिनी, मिथिलेश बहिनी, तनु शर्मा बहिनी, दिनेश राम भैया, माया नारायण बहिनी, मोहम्मद इरफान भैया, मुंबई से अनीता सिंह बहिनी, सानिया शेख बहिनी, नागपुर से मालती मिश्रा बहिनी, मनु शर्मा बहिनी, आप सबके वीडियो देखे के लिए, कमेंट करे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। संध्या साहू बहिनी, रामकिशन लोढ़ी भैया, कंचन सिंह बहिनी, राजकुमारी सिंह बहिनी, रश्मि श्रीवास्तव बहिनी, राधा देवी बहिनी, हार्दिक मौर्या भैया, आप सबके वीडियो देखे के लिए, कमेंट करे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। गंगाजली बहिनी, रश्मि सुरेंद्र बहिनी, सिद्धि बहिनी, मुस्कान बहिनी, जैनब खान बहिनी, साधना मिश्रा बहिनी, मीनू देवी बहिनी, फायजा अंसारी बहिनी, प्रियंका पटेल बहिनी, अनीता बहिनी, सीमा देवी बहिनी, नसरीन शेख बहिनी, आपो सबके वीडियो देखे के लिए, कमेंट करे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मधु शुक्ला बहिनी, पंकज कुमार भैया, वंदना विश्वकर्मा बहिनी, अंतिमा गौड़ बहिनी, शशि श्रीवास्तव बहिनी, यश सिंह भैया, सफीना बानो बहिनी, डिम्पल गौड़ भैया, आयुष भैया, नयनचंद भैया, आपो सबके वीडियो देखे के लिए, कमेंट करे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शिवांशी यादव बहिनी, पूजा राज बहिनी, शिव कुमार भैया, रोहित मिश्रा भैया, रीमा सिंह बहिनी, उर्मी बहिनी, रेनू राणा बहिनी, आपो सबके वीडियो देखे के लिए, कमेंट करे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पवन भैया के कमेंट आया है, बहुत मस्त वीडियो मोटका जीजी, मेरा भी कमेंट पढ़ लीजिए। तो भैया आपके कमेंट पढ़ लिए हैं, वीडियो देखा करो, कमेंट कीन करो, आपके बहुत बहुत धन्यवाद।